wabarakatuhu. Eid Mubarak, Rohingya bái ain. Ó Rohingya bái boin ókkol, Eid Mubarak beggúnoré. Aijja hóbor nai, hóbor nai, bana Eid Mubarak. Azi ariba, zeba uaye lis diba, comment goriba, hotá hoiyum de azi aribar maze. Eid Mubarak bana. Hóbor nai, añárallá ki Eid? Fuainde no buzé de, fuaindella Eid roiye, añárallá Eid no ro. Añárar Eid hoçé decót gile incáalla. Allaye toufik dile. Allaye zodi toufik de, decót gile añára Eid banaiyum. Zette añára dec fai, añárar fuzzi ainde faile, tara añárallá Eid banaibo. Ehón kiccú nai. Etalla asé yó ki, gulam ókkolottú ki kúci, musafer ókkolottú ki kúci? Zin musafer, zin gulam, zinottú tengor tole meçi nai, tor sara, hítarattú ki kúci? Ítara bas perecani goron, yián asé de ítarattú. Allar maze ekkán ziyán kúcir din de, kúci accept goron, kúci yián dahái no faron. Kúci yiánoré kobul goron. Aziya din ibá Allar maze kúcir din diyé de, ibá kúcir din buli hoiyóre elan gorí diyé de, din ibá. Yiánoré añára kobul goijjí de bas. Dilot maze kúci raikki, daháibolla kiyóre nai. Háre daháiyum? Hoçé zaiyum? Maa baf ín uddá dure. Egana guccí gín dure. Arailla farailla gín dure. WhatsApp ot goli, Facebook ot goli ekkán Eid Mubarak share gorí dilam. Hé yiána kúci, yiána. 10 KB, 5 second. Mashallah, ek báiye Eid Mubarak, Eid Mubarak, Ru Naser sab. Jazakallah khair. Walaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Eid Mubarak, Naser bái. Wallahi, húnte hon zani, íbar nam diyóre aiccé. Ru Naser. From Malaysia. Mashallah, mashallah. Aró beci manúc, beci bái ókkol asé line ot maze. Onora zodi se taile bekkine ze zettoran zeddur faro. Rohingya hotá lekó, Ingrazi hotár maze lekó. Rohingyare Ingrazi húrufor maze lekí fare. Engineer Masdik sábe ziba lekké, Ingrazi húrufor maze lekí fare. Rohingya hotá leká za. Abdullah, Abdullah AS. Mashallah, tabarakallah. Lekí diye, Eid Mubarak. Kismot Ayub? Kismot nai, Kismot Ayub. Mashallah. Eid Mubarak. Honno hó zani? Honti, from hoçé? From honti? Azi azi bái ókkol, hás gorí MCN TV r maze asé. Asó. Zara bái ain sóinna asó, fúnoinna asó, ar decítta barailla bái ókkol asó, onora bekkúnore Eid Mubarak. Fottí báiyore, fottí Rohingya báiyore. Hás gorí uitarálla beci aró dua beci, zara support gore, zara sa, zara share-wear gore, onorállai hás. Incállah, hás kodi bare mozbut beci. Monglami from no ye. From no aiyé. Honti diye de yián no aiyé. Malaysia, KSA, Dubai, Bangladesh, Camp, Burma, in no aiyé. Ha, musafer, musafer hó de hín, musafer hó de cisiyan, musafer hó de cisiyan, ítarattú kissú kissú hadis wala ókkole hoór, híyan fura mukammal na, to guarantee no. Hoódde ki, jahannamor ettu uçá bole. Walaikum assalam, Rohingya Muslim. Assalamu alaikum warahmatullah. Assalamu alaikum, Eid Mubarak, all Rohingya from Malaysia. Rohingya Muslim e onora bekkúnore, Malaysiar zedún asé, in bekkúnore Eid Mubarak diye. All Muslim, Rohingya, all Muslim tumar torfotti. Sayyid Hussain from Bangladesh. Jazakallah khair. Sayyid Hussain from Bangladesh. Bangladeshor kemotto, ziyan to bok, Bangladeshottu buli hor. Ji, ji. Añárattu Eid hode añáralle dile fare. Pakistan, Pak lekke de Usman Bigo. Usman Bigo, Aman Khan. Iman Khan lekke de. Assalamu alaikum, wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu, Iman Khan sahab. Rahmatullah bhai. Rahmatullah bhai, assalamu alaikum, brother. Wa alaikum assalam. Abu Shuaib, Eid Mubarak. Wa kullu aam wa antum bi khair. Mashallah, mashallah. Abu Shuaib, minara dol lager ati. Ayal minara dol lager. Mashallah. Hai, hai, hai. Risala Bormi kiya nazar de. Aziya bekkúnor time. Aziya bekkúnor time. Sayyid Hussain, yes sir. I am Rohingya of the refugee camp. Bangladesh. Nazar kya? How are you? Eid Mubarak, Rahimullah sahab. Rahmatullah bhai, I am from Bangladesh refugee camp. Jazakallah khair, jazakallah khair. Anwar Sadiq, mashallah, from Khode. Anwar Sadiq from Khode. How are you? Mufish, Mufisha, 1989. Rahmatullah Ismail. Rahmatullah Ismail, assalamu alaikum, Eid Mubarak. Eid Mubarak, Muhammad Hussain sahab. Muhammad Hussain sahab, Rahimullah, please give me some idea. What is the idea? Toi, fine, Malaysia. Anwar Sadiq, Kasim. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. Ehsanullah, Eid Mubarak, everyone. Peace, love, happiness are my wish for you. Allahe onara bekkúnore zara zara risala message dor, Eid Mubarak, Eid Mubarak hon noile Muhammad Ayub. Australia, mashallah, mashallah. Ahmad Ayub, Australia. Rahmatullah Ismail. Ki lekke? Hala. Khair Bashar Hussain. Khair Bashar Hussain. Rahmatullah. I am everyone support news. NCN. No NCN. ANCM. Thank you, Rahmatullah bhai. From Malaysia. Mashallah, onara Malaysia ttu beci manuc, intu no, intu beci hom. Intu hom, Malaysia ttu beci manuc, mashallah. Jazakallah khair. Jazakallah khair. Usman, Eid Mubarak. Eid Mubarak. Onara zara zara hotá hoibolla buli sodde bái okkol aso, itaralla aziya khas din. Aziya hodiba kúcir, aziya añárare hóbor no, hóbor mogor, añárattu zorurot asé. Aziya hóboror din no, hóbor beci zorurot asé. Hóboror din no aziya, aziya Allar hóboror din. Allah endilla ekkán din diye, din iyanor modde kúci. Kúci añára accept gori farir. Lekin añára dahái no farir honi kore. Din iyan añárar kan héndilla. Din honi kore kúci dahái bolla buli kore surot hal nai. Kasim bái. Saiful Islam, Nur Ahmad, Arif Uddin. Bangladesh. Onara zara kemot aso, ador piyar goro, ezzon loiyore ezzon. Dure taki ore eriya. Ehón de telefonor ador ói giyói bekkún. Ar uin furai giyói. Kiya? Koruna en hor Islam olla no koruna. Kafer olla koruna de kiya? Fañs bar át tek dúa foille, uzu bana foille, ene dui ebbar théng dúa foille, añára tu 10 bar uore zagói. Hétolla añára lano. Muhammad Hamid. I am live in from America. Ha, ha. Ha, ha, ha. From America. Eid Mubarak bhai. Fattor Khali? Fattor Khali, hoçé hoó zani. Leikké de yián furafuri no fari. Fattor Khali, Fattor Khali buli hoór, naki añáre uldha gorí hoór. Keriyano zambaiyó de yián hoór no failam. Azmatullah Mini, Mi, mi, Eid Mubarak. Ziyat, Ziya, Taib Sidik. Ziya, Taib Sidik. Ó Allah. Giya ekkán uzu gorí ere ID ekkán zar nam loi tar uzu gorí banaile wá Gmail, maincór nam sóiyi táke. Hone ki nam ekkán rakíle yián loi ere bu uzu táke wá. Ehsanullah, dicár nam, ar giyá yó dicár. Toi Imran Khan, bout hoiyí, beci hotá hoilam onoráre, hás gorí ze bái ende bout asé, lekí dekí no zane de bái, ekkán saádda asé. Allahe beci cúkuriya bái, onorá bekkúnore, zara hóbor saiyó, golot solot bout hoiyé de táibo. Kiyá, añára nobir ummot beci dure. Nobi duniyaittú furai giyói 1400, 1500 bosór age, añára e nobir ummot, tóile golotor guccí dóri añára eçe. Muhammad Faruk, Muhammad Faruk, Eid Mubarak. Muhammad Hamid, Fahad, ki lekíle? Fahad, nice song. Ei re, ekká theli thuli, thela mari ore, kissú thela buli hoór, kissú thana, kissú guta, Rohingya bana de héndilla buli hoór. Thela, thana, guta. Iín loi ore mari ore, zap di ore, seder beder gori ore, fori fela ore. Te, Ziya, Tayyib Sidik. Tayyib Sidik. Ai eri. Toi baki ze bái ende dekór, fúnor, bout golot solot óiye de táibo. Golot solot ziín óiye, onora bekkúne maf gorí diba, hás gorí. Añára nobir bongcó de. Nobir ki? Kolmar bongcó de. Añárattu ek eza golot táibo. Fúni kiyóre? Fúni kiyóre? Endilla uggwá maincór sóiyi hoitó zaiyóre, añára ki sóiyi, sóiyi yó ki zaniyum? Duniyai, fura duniyai uddá golot óiye de óile añára ki zaniyum? Enayatullah, Malaysia, añára sóiyi yó ki zaniyum? Toi nobi ókkolóre uddá Allattú cíkai diya óiye sóiyi honnán golot honnán, toi añára ki zaniyum? Toi zani de héddur mazé zan nizottú sóiyi buli ore buzi ore ziyán gorí, bas héddur. Abu Reyyan, Al Arakan ki lekíye? Al Arakani. Assalamu alaikum. Walaikum assalam. Toi zani buli hoiyóre héddurot gorí de. Yar nobi ókkolóre Allaye cíkai dito de, nobi ókkolóttu golot no óito. Héçeó bout golot gorí felaito. Te golot ó, onora golot solot inore bekkín hoiyí koumor bálailla. Koumor bálailla mani añár nizor bálailla. Honó kam bec kom nái, honó kam motolob nái. Aijja uitare saport goró, añáre saport no gorór, aññí tuáñr koum no né, héndilla no. Tuñí yó koumor ham goró, tuáñre yó saport. Tuñí añár koumor ham goródde tolla. Hóraf no ówa foribo tuáñr áta. Tuáñr áta hóraf no ówa foribo. Tuñí buzó de yián gom no. Tuáñr dóile aró maincé goródde, hítara ginore bábi ore tuáñr gán sóiyi goródde óile tuáñr gán gom. Tuáñr gán gom. Ehón Rohingya thaim ot hoto dóilla uiththé. Zeto dóilla uiththé añára beggúnore saport gorí. Dilor sáñte. Allaye bekkúnore sóiyi salamotor mazé rakók. Hás gorí ore. Sóiyi salamotor rakók. Tará bekkúnore salam, dua, cúkuriya, meherbani. Tará koumolla ham goré, zongolor bútore bóri, añára mukaiyobot. Endilla no de ki tuáñralla fikir zikir nái. Beci dua goijjí. Akéri raitta uddá beci dua goijjí. Hás gorí tuáñra zedún bái indi ze fáñtottu goríba goró, añár koumolla goródde, añálla goródde, añár decolla goródde, añár fuaindolla goródde. Tuáñra zodi dec azad goró, decolla, decot zai faró, koum zai faré, añára zai farim. Héçe añár fuaindór baki asé. Tuáñrallá dua bade ar kiccú nái. Duaye dua. Iman Khan, Noor Saab, think your mind very strong. So, I love like, I very like you and your video very my follow. Thank you, my brother. Lai shukriya. Iman Khan, beci shukriya. Ono hoiye Shamsu Alam, Shamsu Ali, Shams Ali likké de, yián buzá loi. Mufisha 1989. Assalamu alaikum. Walaikum. No, ki likké? Antar killa. Asé, asé. Antar killa óile óiye re bái, tuñí ziyán faiyó re. Very nice day. Thank you. Mahamud Ismail Saab, Arfas, Arfas Uddin likké de. Há, Arfas Uddin. Very nice day. Mahamud Ismail Saab, Eid Mubarak. I like you. Thank you. Tóile hás gorí, ze zeddúrot asó, añára zudi international or mazé maincé ham gorédde, añára tu kiyólla nosol nosol añárar koumor ham in gorí no fari. Honikiye alottu aiyóre gorír, honikiye zalottú aiyóre gorír, honikiye mosóidottú moulovi ai gorér, eskulottú mastor ai gorér, cári tokkole aiyóre, modorasattú fuainde gorér, eskulottú cári tokkole aiyóre gorér. Toi iín ek ek zonor demakor dile dile. Iín bekkún uggúa forom or mazé añárattú za foredde, kengóri za foribó. Yián ore laik gorí ore kiccú nize eri di, ar kiccú maincóttu thani dóri. Nizor elómottú kiccú loi, Allar elómottú kiccú loi, añára foijjí dinti, Allaye hoikká hoiyé, nize hoikká gorír. Koumor ham hoikká goillé de maincóttu uggúa uggúa sebok loi. Oinno duniyar maincé kengóri gorér. Hítara goríbare añára ken no farir. Añár zindigir mazé añí uggúa manúic buzáiyore banai faijjí né. Bábi saá, órar deki añí zindigir mazé añár dóilla uggúa manúic buzáiyore banai faijjí né. Náki añár gán fúnile doc zone kuac fane. Buzí saá foribó deki añár foti hozon asé manúic. Rofik, Muhammod Rofik, thank you. Anwar Sadiq, toi Muhammod Rofik, te buzí fara foribó deki, añár gán maincé hozone fosón gorér. Añár demake hoóidde inki sóiyi ónne. Añár gán hozone fosón gorér. Tóile añár demake hoóidde sóiyi ónne, añár gán maincé fosón gorér né, yiánore hísab gorí ore sailé, tóile buzá zaibó deki sóiyi ónne noór. Maincé fosón gorér né, tóile sóiyi ódde yián buzá zar. Hát gán ar yián, 19%, cótkara zudi 50% sóiyi óile tuáñlla beci, 10% óile beci hom. 20% óile udda hom. 50-or uore sóiyi ówa foribó, tuñí support faite. Tóile buzá zadde ki tuáñr gán gom. Tuáñr fiçottú manúic zorilé faida asé. Endilla no deki midiyar sunnot, Rohingya moloi saáb ar mastor saáb, ítarattú, masalan, diyan ekkán hotá táke. Mastor sábottú eddilla, moloi sábottú eddilla, aman sábottú eddilla. Tóile hotá táke de híin, hotá híin, dase eggúa lukó boni no fare fán hotá. Mastor sábor hotá, moloi sábor hotá, eggúa lukó boni no fare de endilla hotá. No bone. Boni bala kúb kucíc goilló de, no bone. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ عید مبارک۔ پتھر قلعہ۔ یار، تمہارا آئی ڈی ہے نا، بہت کڑوا لکھا ہے، پتہ نہیں کیا لکھا۔ یہ کیا لکھا ہے؟ فوم بارکی حسین، پتہ نہیں کیا لکھا ہے۔ ذکرات 2019۔ آئی ڈی میں بہت سارا کچھ لکھا ہے۔ عید، الیاس برما، الیاس ارکانی، آخی نور، کل عام وانتم بخیر۔ واللہ جزاک اللہ خیر، شکریہ۔ Allah ye onora beggúnore sóhi salamot rakók, bas. Azizullah, Azizullah, Eid Mubarak. Yunus Subi, Fares Said. Fares Said. Tóile añárar ek ekzonor deka, demak ek doilla, ek doilla dé, añára ham goríyore mumikká hom zai fariddi. Tóu kiyólla ek ekzonor demak ek doilla, ek doilla óiye, añára ya demak furadde aijjó, demak furaiyore mumikká zaite añárattu thaim asé. Demak furai mumikká zaite añárattu thaim asé. Kiyá, añárar bafdadaye zodi ham cúru goittó, añárar bafdadattú demak furaitó, añárattu muúntu zolte asan óito. Zolte asan óito. Lekin añárar bafdadaye ham ibá no goré. Khairullah. Karimullah. Karimullah. Findi, Findi Papang. Findi Paping. Oke. Eid Mubarak ya Nur bái. Bái bái. Eid Mubarak. Toi, añárar bafdadaye ei ciz yián gorí no aiyé dé, añára yián no faidde. Híyan añára gorí zaidde tolla, añárar foti ze generation Z zibá ehón soler, híbattú mukammal, hítara uzu uzu ham yián gorí faribó. Honna duniyaittú alok level ka demak aibó hítarattú. Kiyólla, añárar bafdadaye ín gorí gorí giyíl dé, ín añáráre digiyé dé, añárattú gorát táa foribó, añárattú gorá foribó dé, ín añárar ham dé. Walaikum assalam, Muhammad Ismail sáb. Añárar ham de. Lekin añára gorí no zai de, óile añárar fuzzi ain de, héndilla telle melle elle belle tái zaibo goi. Añárar fuzzi ain de, héndilla elle belle mazé tái zaibo goi. Yián no táke fán. Buzí fara foribo beggúnottú fuzzi ain dore, decór, duniyar, farar, arar, talim diya foribo beggúnore. Farar, arar, dec hoçé, duniya hoçé, fara hoçé, ín beggúnottú, beggúnore talim diya foribo. Kiyá zanonnar beci zorurot. Bout hotá hoilam, bekkúne dua goriba incállah, azinna hóbor diyum, Allah zodi hoiyate raké, ar ekbar, onora ze ziyót asó, cúkot táko. Toi, Allah beggúnore sóhi salamotot rakók, hás gori añára Rohingya Time Out olla buliyore beci kucíc goró, dua goró. Fottí báiyan, iba, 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 zeto báiyan Rohingya Time Out or mazé ham gorér, ín bekkúnore. Añára ín bekkúnore ki goríyum? Ador goríyum. Forók no goríyum. Rohingyalla ham gorér hoódde ibáre forók no goríyum. Forók nái. Mind bodola foribo de né, híbare set goró. Demagore set goró. Bodolo. Bodolibo incállah. Abdul Manaf. Warahmatullahi wabarakatuh. Demagore set goró, koumor hamot lago. Zeto set goriba, zeto koumor hamot lagaiba, yián or mazé faida táibo bekkúne. Incállah. Ehón eçé bazer doccúa. Allah zodi hoiyate raké, asor nomasor bade korib fañssúa baze onorar loiyore abar live, mubashar live or mazé onorar moti fañssúa baze abbar, iya eçé doccúa bazer, yiántu abbar 7 gonthá bade. Ya 2 gonthá ba 5 gonthá, 7 gonthá bade, incállah, thík fañssúa baze onorar loiyore, Allah zodi basai raké, abbar kissú hóbor raikkúm, kissú koumor. Onora zarattú sual goribar asé, WhatsApp or mazé ar gem mazé di fariba. Sual hín furon gora zaibo, incállah. Oppo, etokkom bade aiccó de. Fura gori fariba, incállah, zehón uggwá báiye Allah zodi hoiyate raké, 7 gonthá bade diya. Ar iya doccúa bazer, ar 5 gonthá asé, 7 gonthá asé. Gon zaiyum. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.